Jêng jêh. Tâm ban ma rup Brah Ndu. Tâm ma nau sŏng srăng. Jêh ri nau kloh ueh bơh ma nau nanê̆. Jêh ri ma nau ueh bơh ma nau nanê̆. Brah Ndu. Sĭt panăp ƀư kan bơ̆ Edwin. Bơ̆ Sam lăm mông rƀŭn. Kon sĭt nơm nau Brah Ndu Mbơ̆ Yêsu Krist, Kon Brah Ndu. Brah Ndu ơi, gâp lah ueh may ngăn ơ Brah Ndu. May gĭt leo oh nô ƀon lan du mpôl hên tâm geh tâm jê̆t Brah hay ơ Brah Ndu. Tâm măng nar aơ đŏng ơ Brah Ndu hên ŭch vơt dơn tâm năm mhe. Măng lĕ oh nô hên geh răm ƀăn dôl mông hên lăp mông rƀŭn. Bah ăp ntil nau săk, nau găn, nau geh. Kăn may prăk sŏt kik kiăng dôl mông hên rƀŭn mbơh sơm ơ Brah may gŭ lĕ. Tâm ƀă tâm lĕ oh nô hên măt jăk lĕ oh nô kônh wa hên. Tê geh răm ƀăn Brah Ndu kon jao mông rƀŭn aơ. Tâm ban tê Brah may mbơh sơm tâm nây lĕ năm tâm amoh săk Brah Yêsu Krist. Amen. Êp lĕ ma Kôranh Brah nai si nau khlay ma phung he. Si panăp đăng hôm kơ đăng nau êng, ê lah he iăt đăng nau Brah Ndu ngơi si dăn phung he bĭch măt si kưm mbơh sơm. Haleluya, panăp gŭ kon, reng ueh, pe Brah Ndu ngơi, ơ Mbơ̆ Brah Ndu. Hên dăn nau ueh may, ơ Mbơ̆ Brah Ndu, yor nau yom, nau yô̆ may, gŭ ndrel ma phung kon, ăn mông aơ, ơ Mbơ̆. Sĭt đăng panăp đăng, lah he iăt đăng nau may ngơi, ơ Mbơ̆ Brah Ndu, may pơk ŭk pơk tôr hên, ăn blau iăt, blau djôt prăp nau ngơi khlay may, ơ Mbơ̆. Sĭt đăng nau kon dăn, kon khlay may, Yêsu Krist. Amen. Kơ mâu ah ta đây, năng ai tâm 10 minit panăp nơ. Mâu gĭt rmung măt kơ rvah. Yă wơr kơ mâu gĭt tây. Kơ unh. Dăn Brah Ndu gŭ ndrel tâm măng aơ. Yă oh nô he năng ai lĕ. Yă chi lĕ. Tâm nar ê lĕ tŭt. Khay lĕ tŭt. Bân he nơ, ƀă ma lă kan, ƀă ma drăp ndro năk sa, ƀă hăn tơ ăn nôk ri. Ơt ma he mâu di lah ngih brah. Mbuch dơm chi. Lah ngih brah nơ păng mâu kra ôh chi. He mâu sâm âk. Dăn Kôranh Brah kơl, ƀă nôi gŭ tâm nau siăk, gŭ đŏng, trôk nar. Gŭ sâm ăn gŭ đŏng. Dăn ma geh n'hâm suan. Tâm nau uănh nau Brah Ndu ngơi, tâm ma nga gŭ srôi, geh ƀă n'hâm suan. Ngai kon se, ăn păng gŭ phŏng gŭ mĭn, geh nau pâu, nau hik nih. He, êng êng, bu mŭt nda he mâu gĭt, ƀă lơ năng păng gŭ ta. He uănh đen đô sât nau Brah Ndu ngơi hŏ dơm chih. Tâm Êphêsô ma 4, trong 17 tât 24. He ndrel ta nây, năng ai geh nau ƀă lăng, êng êng, he lŏng kah tay nau Brah Ndu ngơi ơi. Geh ma he geh nau mbơh sơm ma ngai. Geh mâu lĕ geh nau nti âk, knŏng he ăn mpôl trong âk geh ma kah tay. He tâm mông aơ. Năng ai oh nô he. Nar aơ nơ. Ƀă drăp ndro padih nê. Gâp mĭn lah mông he. Păng lưn măng aơ mâu geh chuông đŏng. Iăt ma lôch program nê he drăp mông he rlu. Ri dơm. Ƀă năp bu uănh đê năp ma he uănh ndrel ta nây đô sât Êphêsô ma 4 trong 17 tât 24 lah kơna. Pô ri aơ jêng nau gâp lah, jêh ri ma nau gâp mbơh tâm amoh Kôranh Brah. Pô aơ lơi ta khân may gŭ ngao nâm bu phung padih mâu chroh. Phung aơ tĭng ndô̆ nau mhĭk ma nau mĭn khân păng. Ma yor bơh nau rluk gŭ tâm khân păng jêh ri ma yor nuih n'hâm khân păng dăng ri tĭng nau mĭn khân păng ngo. Gŭ ngai ngăn đah nau rêh Brah Ndu. Khân păng roh jêh nau gĭt mĭn jêh ri jao ƀar khân păng nơm tâm nau blă blơ, jao nuih n'hâm ma nau kơnh mâu dĭl jêh ri ƀư mhĭk ăp ntil nau ƀơ̆ ƀơch. Trong 20. Ƀiă khân may nti ăn gĭt Brah Krist mâu di pô nây ôh. Tơlah khân may tăng jêh nau gâp ngơi jêh ri khân may hŏ nti jêh tâm păng. Tĭng nâm nau ngăn tâm Brah Krist. Pô ri ăn khân may chalơi hŏm nau gŭ ngao krao sanh ơm. Duah măr bunuyh ơm, jêng ti mhĭk jêh yor bơh nau kơnh ndơm.